Bu nau tâm oh nô hên tâm rnăk sa jêng nau tât. Kena koi bil. Okay. Ok, được rồi. Ôi, phải. Cho anh. Amen, amen. Brah Ndu ăn Kôranh Brah, là mình nào này. Lăng mông nây, gâp dăn mục sư Sam An ma mong hè con nhà thì ăn Kôranh Brah, cái tí. Tâm kon ai, cái nào mà geh nau tâm săk, geh nau chỉ bơi thôi, bơi tại bằng sót cái bụi mà nè. Itu sa kembang kan, sa ăn tâm rnăk sa gâp, tâm kon ai gâp, tâm đi kinh tâm ăn. Chỉ là kadang gâp geh nau, gâp dăn năm nay, bơsa gâp dăn. Rồi là quay Brah Ndu, rồi nào hay thì là năm nay quay năm nay Việt Nam, ta thì ngơi nau xin, ta đến sự coi thì ta đến trên là năm nay thì ta đến Brah Ndu sai ma Ibrahim, ngơi nau ăn Ibrahim sau thì con đồng lắm nào thì Kôranh Brah. Ba ăn hên đào rong, jêng may, tâm nchroh hên, ngơi. Ăn hên nơh, nau lĕ hên, tâm nchroh hên, tâm dăn Kôranh Brah, tâm rnăk sa. Ta nau mân jêh ma, nê ăp tê lê nê tô. Hên kơl kơp say ma, tâm nchroh hên. Ăn hao tăch ma Kôranh Brah, jêng bu bel, bu pai răm. Jêng kah gĭt dăn mbơh, ăn nơh tê, kơp say ma hôm, tâm kơp say gĭt, tâm Việt Nam nây, tâm răm tăch. Ăn bân du, jêng kônh leng, tâm răm tăch. Nau rêh, nau lăp kan, nau rêh, may săk he, jêng kah gĭt nau dăn. Dăn mbơh sơm nau ma rnăk sa gâp, nau kon gâp. Ăn bu ngơi nơh, rnăk sa gâp, gân quay sang lŏ lơn, lĕ ăn nau, gân nau gâp dăn, lah ueh, jêng nau tê, jêng ma rnăk sa gâp. Sa gâp. Chào năm, tâm bân sơm tâm nar nây. Vì cái tên công bác nó là ngồi cùng cho ai, thì mà cũng dễ thôi ấy. Rồi là ngồi cùng năm thì ta bri yôn, bri Việt Nam, là một cái tiền đồng nguyên, thì không được hàng tập viên. Thì hai má cần nhìn lah ueh Kôranh Brah hầu lắm. Thì lah ueh hai là một trốn. Ăn nhêp măt gŭ mbơh sơm, ăn tâm lĕ ntil nau geh kan, lĕ ntil nau klach nak. Ăn dơi đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Thì hai cho ăn nhêp măt gŭ mbơh sơm. Tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh ma phung hên, mpôl phung kon, geh măt ta ngih Brah aơ. Tơlah hên ŭch yơk mbah ma Brah Ndu, nơm dŭt têh ta klơ trôk, jêng Brah ma lĕ rngôch brah, hađăch ma lĕ rngôch hađăch, Brah ta klơ trôk, jêng lam neh ntu, may jêng Mbơ̆ ma lĕ rngôch, ơ Kôranh Brah. Mông aơ đŏng ê lor hên lăp, phung tâm rƀŭn, phung ƀon lan, kon biăp may, ăp rnăk sa, êng nơm êng geh nau jâk, khăt rlăk khân păng mâu nkoch, êng nơm êng nau geh, êng nau tât, tâm lĕ nau jâk, nau tât nây, dăn Kôranh Brah nơm kăp kơl, chiă uănh, têk ndrêng, njŭn leng, jêh ri ăn păng dơi đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Kăp kơl aơ đŏng ơ Brah Ndu, nau nteh n'găr nar aơ, tât ntil nau tâm lơh tâm sreh, tât ntưp nau ji goh ji hêl, tât ntưp nau lăp kan mâu geh mâu tŏng. Dăn Kôranh Brah kơl aơ đŏng, tĭng nâm nau yô̆ Kôranh Brah, nau tâm lơh tâm sreh tâm bri Ukraine nây, ăn dơi nhhât, jêh ri ăn dơi đăp mpăn, tĭng nâm nau yô̆ Kôranh Brah. Kăp kơl aơ đŏng ơ Brah Ndu, tâm bri ntŭk hên gŭ aơ lĕ, âk ntil nau uh ah, nau rŭng răng, nau ji goh ji hêl, nau lăp kan oh nô, âk ntil nau kƀah mâu tŏng. Dăn Brah Ndu mrô ngoai kăp kơl phung chroh may, ngih Brah aơ, tâm lĕ nau nsoh ngut, sông sa lăp kan păng ăn tŏng, ăn geh, ăn rĭng, geh ma đăp mpăn yơk mbah ma Brah Ndu, nây yơh jêng nau maak mpôl phung kon. Kăp kơl aơ đŏng ŭch Kôranh Brah, tâm nau jêh năp aơ đŏng lŏ gâp sĭt mprăm ngih Brah ma, ŭch sĭt lah ueh ma Brah Ndu hŏ ngăn, lah nau may ăn geh du ntŭk, geh ma yơk mbah ma Kôranh Brah, ŭch mpơl nau kan may, ơ Brah Ndu. Nau nây tơlah mâu geh Kôranh Brah têk ndrêng, mâu geh Kôranh Brah gŭ ndrel, mâu geh Kôranh Brah kăp kơl, mâu geh Kôranh Brah mât ton, lĕ nau hên ƀư mâu geh tât nar aơ ôh. Mâu geh đŏng nau maak, dăn Brah Ndu gŭ ndrel mpôl phung kon, âk lơn, ueh lơn, maak lơn, tĭng nâm nau yô̆ may Kôranh Brah. Aơ đŏng Brah Ndu gŭ ndrel phung chroh ma ơi ang, rnăk sa oh hên, ni mbơ̆ a dăn, ƀon a dăn păng geh nau duh tâm săk jăn, gĭt trôk năm tâm lĕ rngôch, phung kon se nra păng geh âk bunuyh kơt nây. Dăn Kôranh Brah kăp kơl, ƀon a dăn geh ngơi săk jăn đăp mpăn, kăp kơl aơ đŏng rnăk sa Jimmy, ur sai geh păng, ăn đăp mpăn dăn Kôranh Brah. Mâu aơ đŏng ơ Brah Ndu, gŭ ndrel oh nô hên tâm bri Việt Nam, tâm bri yôk yang, mpôl phung kon nau uh ah, rŭng răng, nau tât nây, tâm bri Dak Lak nây, ntơm ma ăp ntŭk, ntơm tâm ăp ƀon, ntơm tâm ăp ngih Brah, ntơm tâm ăp nơm nti, kôranh nơm nti, jêr nau luh lăp, sa kachong, nau nây dăn Brah Ndu kăp kơl, lĕ rngôch ƀon lan hên ăn đăp mpăn, lĕ rngôch ƀon lan hên lơi ăn phit, lơi ăn klach, jêh ri ăn geh nau Kôranh Brah kăp kơl aơ đŏng, ma kơnuk kơna nây, lơi ăn ôh geh nau jêh jêr ir, tâm nau răt grăp, tĭng nâm nau yô̆ Kôranh Brah, gâp dăn ăp nau mbơh sơm hŏ ngăn. Jêh lĕ nâm ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Good morning.